Ine in sarat sin tawalin meke dinari we' Islam. Ta'issanan, أن تكون بأسماء الله وصفاته أو من القرآن والسنة والآثار. Dambuwa' amban sarat tawal meke iye dinari, meke manjari panawal, subey kani'annen amban iye ka'alen-alen sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk amban kasipat-sipatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk kani'annen amban Kur'an, duk amban hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk amban me' kabakkas-bakkasan latas sahina we' sahaba. Bang sa iyan tawalnun, o kew dambuwa' pungtina'i si agama Islam, ga' niya' kasiya-siyan kamundang amban ellew dunya la'i bang si ellew ahirat. Sumagawa' bang tawalnun du hung-hung, o kew dambuwa' pungtina'i, in tawal ley makamuda. Mula-mula in hung-hungin, pegge' iye ne tawal, in sarat tawal iye ne dinarihin, we' te bissami'an ine hungin amban sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine hungin amban alen sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk ine hungin iye tasabbut diyalem Kur'an, atawa tasabbut we' sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa tasabbut diyalem asar sin sahaba, bang ga' tasabbut la'i si ili'in ga'i kite manjari magtawal si dunya bawa bitu. Ikaduwe, أن تكون باللسان العربي أو بما يفهم معناه. Ikaduwe saratne subey kani'annen bahasa Arab, al-lisan bi ma'na lugha. Bahasa lisanul Arab, ay lughatul Arab. Subey kani'an in tawal ley bahasa Arab, أو بما يفهم معناه, atawa ine-ine ne tapaham ma'nane, misan hati bahasa Yakan, bang sa upama tapaham ma'nane, duk amban sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' tawhid, sumagawa' tawhid, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala in tawalnun dinari. Ubus, ikatelluhin, الاعتقاد بأن الرقية لا تؤثر بنفسها وأن الشفاء من الله. Subey kew mag-i'tikad we' bennal-bennal tawalin duma'in ili'en makatahala' in sakihin. Duma'in ili'en makatahala' in problemahin, sumagawa'in in sababin iye ne amban qaddar, atawa amban kinabaya'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang sa upama in tawalnun, o kew dambuwa' pungtina'i si agama Islam, na'an si sipat tellu inin, duma'in la'i kew magduwe-duwe tawalnun, in manjari. Sumagawa' bang sa upama in tawalnun ga' lamud amban sipat tellu tasabbut inin, misan tu'u inde kanasine, o kew dambuwa' pungtina'i, tinggalanun ne, duk ala'anun ne kalu-kalu si ummat mula ta'abut si ellew ahirat. Kuwe' da'akun misan tu'u inde hikka tawalnu, misan tu'u inde hikka habaynu, bang ne tekka ajal manahutnun, masi ne kew pinapatey we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ine guna tawalin duk ine guna habayin, bang ne tekka iye ne in ajal manahutnun, masi ne kew pinapatey we' Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lella pa lella makanak awahi, pegge' pinapatey kite we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus me' ummat Islam, me' sarat sin tawal itu surutur raqi. Bang ine sarat, iye ne sin isi tiye magtatawal. Duma'in magtatawal tabiya' me' an makanawal baba'inte paharap. Pasilangan, latag ga'i pinayaman, latag ga'i biloskop, latag ga'i pinungkone, latag ga'i pinanan alem kajinjinanin, latag ga'i pinaturupan, latag ga'i pinayaman, duma'in sa iyan sipat pagpanawal mahapin. In dambuwa' amban sipat le, يستحب أن يكون مسلما صالحا تقيا في نفسه، وكلما كان أصلح كان أثر الرقية أقوى. Ine kani'annen muslim salih, magnakalun si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang sa'upama in manawal ley in katalewnen basag, duk iye ne kamuslimnen kompleto, duk iye ne in amal ibadatnen ekka, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in tawal ne iyan basag, duk tawal ne iyan bang sa'in se di bahasa Iyakan nasi. Ikaduwe, أن يتوجه أثناء الرقية إلى الله بصدق بحيث يتفق فيها القلب مع اللسان. Subey si iran in a'a manawal ley, in pangateyannen pata'alluk si Allah Subhanahu wa Ta'ala, we' ga' niya' makakole' saki malaingkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala du, in tawal hinangne iyan sababan ada'iyen, wada'un in sababin adakala' tinayima', adakala' ga'i, subey pagtampune in kabasag pamakune si Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk iye ne della'ne ley subey ga'i pagsape'. والأفضل الرقية الإنسان نفسه لأنه لا أحد يحس بالاضطرار مثل بها. Oke, dambuwa' muslim, bang kani'annen ta'u massa Fatiha, ta'u massa Qul huwallahu ahad, labi hāp tu'u ka'u in manawalan dinun, sababnen pegge' ka'u makalessa in parasahannen, duk makalessa in kaproblemahanin, duk makalessa in sakiling sine labi ala ka'u manawalin, bang ne kew sa' miya'an makage' massaru, misan ne kew du maspasawal, oke, dambuwa' sarapang hati tawalanun ne in habaranun. Sabab ne tasabbut we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, niya' amban me' ummatne pitumpuwe' ibu maka'asek surga' min ghairi hisab. Niya' amban ummat si Rasul sallallahu alaihi wasallam maka'asek iye surga' ga' niya' pagbissa, dambuwa' amban ibadat sa'inin we' ne, ولا يسترقون, ga'i pe iran pe makutawal amban sawe'ne, bang iye katekkahan saki nawalan iye ine, dambuwa' iye sipat amban iye ne pina'asek we' Allahu tabaraka wa ta'ala, surga'ne min ghairi hisabin, ga' niya' pagbissa, ga' niya' pagtanya, diretso iye dem surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In hadis iyan hadis sahih, sumagawa' dambuwa' in pa'inte amal ibadahin, ولا يسترقون, ay Pagatawa sa'ingge iwen. Ubus, palakin sa' kite, bang ine sarat, iye ne si a'a si mawalanin. Sa' ubus iyan, pa'inne, iye ne sarat sin tawal, ubus sarat sin a'a pa'inte nawal, ubus sin ubus sarat, bang ine in sarat sin a'a tinawalan. Pa'inne, me' ummat Islam, iye ne sarat pa'inte a'a labi hāp tinawalan, أن يكون مؤمنا صالحا، فعلى قدر الإيمان يكون تأثير الرقية عليه. Sine tani'an pa'inte labi hāp in a'a tinawalan mu'min sa' demma iye. Maghinang amal ibadat, sabab iyan, bang sa'upama basag imannen me' ummat Islam, taniya' sa' basag in tawalin si iye, mura pa'inte sa' miya'an, iye ne, miya'an nasi, atawa mura kawli'an in sakit.